Pa, kamnu re tu ko bru lai re ki i ha yung me. Wa em le mi pa, boi le tæ em le. Tes tæ khon. Dium po pyrkhat o, chikat tu le i por nang khen pho, i por nang em ka bei phi le. Jo em re ka nut ka bru kawa wan re i kam tung. Ko wan ong iwa thar sing ya ka bru. Tæ nga jo i u por chnu lai klam, u lai taro, u lai pynchoi ki bru. Yo ai pa da pha le wa nga ha yung le na chapri chwa ro. Nga le yo bi yo ha yung bai pa ja phi ngai ni ba than da ka. Ye ma u ke i ka mo. Tip ka bru hi ko man lek tæ man ong ka tho si tæ. Em re nang khon ye ye le jan ni tæ. Pa wa kwah hi ka jan tho si jan teng ko ye. Maya u bok u nga tæ klam kam tu jan. Wa ro ka liang le i ba i tæ sa. Tæ ham pyrkhat, ham pus lai re. Tæ pha em hi di ka jok, em hi ka ma jok, ong i pha man li por si por, man la ka sngi. Tæ em kam tæ ham pyrkhat re ye ye le. Tes tæ pa. Tangwa kam tene wan ka tene ka bru, nga sngaw si ham si me. Ko to wa kwah re sngaw kam tene. Wan de kam tene le klam ko sngaw e ha. Tes tæ khon, nga le dung ba nga u to u klam ko nga kam tung. Sngaw da mong le prai ne po mynsien o. Tangwa katæ le nga pachke o. Gen ya kam tæ u rangbah u do u do le yung sem kam ni. U ya sat o i tæ i hok u em tæ ka hok yang i. Tes tæ pa, chani ho Blai e din em le an ka tæ. I ska manang psna tho Blai e nang. Ni nang kyrkhu Blai e. Bei yo ki pai. Ui, pai dor khon, phan chino khrep tæ wa. Em re bei, em kwah ong i phi. Ko to wa nga em sna wa nu ro yo e synjat o bok, ko to yo, e ro maya yo nga. E, pha kam tæ. I da tip i pra wa he. Pha dang kiu na, ngai ka bei u bok da dep klam i o. Yo o dep sngaw i o bai au re, ngai wa he da tip i o. Ma, pyrkhat ra. Ngai tip pha tæ. Oho, bei u to manda em u chru bok le nong kiu no baj u yo dur le. Em baj ka bru maya u chawi. Man tæ madi maya u nga tæ manda poi da kmen rkhang nong bei. Hon tæ manda poi ya tæ sloi no baj u, tang manda kylli o le ong bu u men em na. Tæ pyrkhat phi nong bei, boi le em bu u chawi tæ, boi manda dep ya synjat, dep ya bia tæ, boi nang e u nga, tæ nong bei u e. Masta khon he, kamnu ma ai. Tip sa phar ka nga lu ong tæ, kamnu ong wi pha, u ong maya bai ne mo, em re ne mo. Em hi ru ong manda ong o kam tæ, da mo u tæ ke i, u di ke i ya. Ai ru ong, ai ru klam u di ktien. Tæ najan em pru hok tu khynnah chawi najan. Ei, mat yu manda wan ka bei u tæ yu kylli ka man. Boi tæ em mat ko maya yu kylli ki o chwa. Man dep ko kylli tæ yu tip i se nga le. Tæ pen ba ya ni pra wa he ei. Tæ kam tæ la nga so kwar tæ ka khon, tæ kamnu so ni da ya pha khon. Pun pudi khon e nga tæ cha nga nong jynjar. Kwah hi ra kam tæ, pait nga lok pa pha u smat ei u ei. Sa samen kam ni sa jang, u li khih li khan jar khe. Me yoh sa pha la, kwah ra kam tæ, kwah ru maya, sa da u yoh ha dok u yap chi rok he. Tæ ei manda poi ka bei u bok chibit yu phone ka. Yu ong ka mat kamnu jai nam kan. To bei, to bei, tæ phi nang chong, nga lai pyndep kam cho. Tæ dei tæ tu chan hei tai rong khon, nga kwah chai tæ. Ei nga yu phone cha ka bei u bok mi tæ. Ei, bok cha tu kwah tu yu phone cha tu ka bei u bok mat kam chai tæ. Hei. Hi. Ya khi pho, ya khi pho i do. I le chong i se. Hei, tæ bor u ong i pha ne, mut lai chong pha i se, hon tæ bun kam na. Tæ mut u kylli pha, kamnu re di khynnah nga yo, da i pynbait, da i pynsuri ka tæ, yo dur e, yo sar em ri maya kin se, sngaw khynnah ka ya ngam tæ na na. To wan, kamnu je ro lait por mai? To wan chibit ap, ar steng ro ma. Ta. Pa em ling se? Ta. Rin. Pa. Iya, ar ku jam phi pa, tang ka thar le an thar ong bukup i phi. Tes tæ khynnah. Me yur tang tu pri da nya khle le. Tes tæ pa. Iyo, sa ki jam. Pa, le thor wai phim pa. Kamnu le khynnah. Poisa le em de. Tang chi par par lam poisa de rap la. Pa em be wo ba o 100, 200, hi tæ puræ ya. E thok ru tem pa. Boi pan em kam pa khanang khynnah. Ho pa, i kai 300 u em kam ke. Hi pa du le ka bru kam nen ne klam ko i phi. Ka jut phi kam ni pa, hi saja sang. Pyneh pat pyneh. Tip yap ka kong. Pa u saja. Saja kam ni ska bem em, sa phi man am ni jingja nang pa. Tes tæ khynnah. Hi pa, ya ma pa, lai thot wai bo ya phi. Pyneh ma pa, yu chibit de wan ma pa ma. Tæ khynnah. Khon? Pa. Kam ni nang khynnah ba? Tæ nang nen wan khih o, tæ sngaw ho ya wa. Tæ hoi pha kani 100. Tæ pha palang ba em tu man e. Pha 100 wa pha. Ni 100, spa pha palang ba em khon ni manda em. Em lak em ro pha manda em de i tæ mut u suk hui phai. Tæ pa. Tæ em slan da em suk khon ma. Tæ pa phi lak ble chibun em pha man ki man khon phi. Bang, nga sngaw saja jingmut ha phi de, so ne me. Nga yo klumar sang, su ong phi e synjat tang nang klumar phi. Nga yo mana klam le ka yo saja mynsien ko, ong ko yo dur an rum ya bok nga song na. Kamnu sngam bok nga wa ong tæ pynsibit u lai song ki mat. U pyrkhat kamnu klam, kamnu pynyom ki tæ rukom mane jingmut jingpyrkhat mi ha jam ka son na. Tæ tham e nang khon, suk kre e synjat phai. Yom bang, ong mi ki le mon nang tu nang tu phone ka bei ki le. Tæ yo tup sap tup tap re tæ ong ki wan manda phi sini mat i bai iwa pdiang mo, pdiang hi mo. Tæ mei pyneh sang mei. Sa jang sang klam mei, da da u he mei. Tæ ong tæ u pynsuk i phi hi na. Hon mei jingmut mei suk di ra. Katæ rukom man jinglong kharom i yo saja e. Cha i u pait yong bei. Tæ nga ong katæ u lai sa ki tæ pyrkhat da men da bok da he hi tam mei. Tæ suk o klam sa da ngai mi hap ngai mi ka bei na. Er u ong o u pynyate me u ka son nei. Ye si i roi ngai bha hai. Ni mi sa tha. Tæ yo saja jingmut e mei, tang li ja tang li ka cha la bam le mei. Tæ cha nga pynyom i nga, kam tu nga kam ka bei yong mei e nang khon. Li to ka jot na mo. Ka jingjan ngam nai. Tæ sngaw thaw, tæ sngaw thaw, he di he. Tes tæ bei. Kat u pyrchang da ye ta ma. Da mi bai, da ka bai hi, jingim yong nga ka. Da kamnu bei. Ham ye no ta. Tæ um ye, u ye me ta chong me, me yo hai. Tæ ong tang ta. Ni sngaw thaw.